Diálogo 2. Conversamos. Ar nzömböhñö yoho, di ñöhu̱. Qué buen muchacho eres. Gar nꞌar hoga tsꞌu̱ntꞌu̱. Ha di Mingo, gi ñöwi ar Pancha. Ah, Pancha, chi di johya di o̱de ir hñö. ¿Hoge mbu̱ gi ꞌbu̱ke ma xudi? Gatho ar xudi xta nsofoꞌi. Gatho ar xudi xta nsoꞌi. Ma xudi xta yo kar universidad. Ma xudi xta ꞌbu̱i kar universidad. Da nsoꞌi nuna ar ndeña pe xi ñu̱ ngi ñötho. Ne gembu̱ da mpe̱fi har jwatuhe̱ꞌmi. Ne gembu̱ da mpe̱fi har nguhe̱ꞌmi. Gar ra hoga tsꞌu̱ntꞌu̱, ne nuga hinte di o̱tꞌe, ne nuga hinte di pe̱fi. Di tsa̱, di pe̱tsꞌi ma tsa̱. Oxki xiki, oxki xiki, oxki xiku̱gi. Nuꞌi gi pe̱tsꞌi ya pa tsa̱ya. Di pe̱tsꞌi nꞌar ntꞌa̱ni. ¿Hinte gi pe̱tsꞌi te gi ꞌyo̱tꞌe xti nxui? Ndehmö ke hinꞌö. ¿Ne nuꞌi hingi pe̱tsꞌi ya ꞌbe̱fi? ¿Ne nuꞌi hingi mpe̱fi? Di ꞌbu̱i ngu nꞌa kar tsꞌintsꞌu̱. Ngu nꞌar tsꞌintsꞌu̱. Ne ga me har sine. Ge nꞌar mfeni xi na nza̱tho. Ko xingu ar johya, ko xingu ar nhe. Ga nthe̱wi ja ma ngu. Ma̱je. Nꞌar tsu̱tsꞌi. Nꞌar tsu̱tsꞌi nehe, ma̱je.